Krzëżacczé szlachë na Kaszëbach. Czej Kaszëbi prowadzëlë z Krzëżôkama wòjnã, tej w Strzelnie òni strzélalë, a w Tupadłach ne kùle padałë i tu téż nôwicy Krzëżôków padło. W Łebczu pôdł jich dowódca z całim wòjskã. Tëch scãtëch łepów tak wiele na pòlu leżało, że ten môl lëdze nazwalë Łepôcz. W Żarnówcu stojałë wòjskòwé żarna do môłcu. W Starzënie bëła sama starszëzna. W Mieroszënie Kaszëbi z Krzëżôkama sã pògòdzëlë i zawiarlë mir. Tej òni razã jachalë nad Żarnowsczé Jezoro i tam so wnet w kôrtë zagralë. Na tim placu pòwsta wies Kôrtoszëno. Krzëżôcë równak nie bëlë wiérny i Kaszëbów zdradzëlë w Zdradze. Tak Kaszëbi sã z nima w Swôrzewie zôs pòswarzëlë i rozpòczãlë nową bitwã, ale Krzëżôcë bëlë z pòczątkù pewniészi i jich copalë jaż przed Krokòwò. Tam Kaszëbi òkrëlë sã wiôlgą sławą i Krzëżôków zgromilë i stądka je wies Sławòszëno. Jeden dzél wòjska krzëżacczégò òstôł na pòlim leżącë, a drëdżi dzél Kaszëbi wzãlë w pòjmanié. Tej òni zaprowadzëlë do Pùcka. W Pùckù Krzëżôcë mùszelë Kaszëbóm skòrznie pùcowac. Jak Krzëżôcë sã dobrze kaszëbsczégò chleba nażarlë, tak òni głupi nëczi dostalë i ùceklë. Ale Kaszëbi sã wzãlë w gôrsc, nagònilë Krzëżôków i jim krwianą kąpiel zrobilë. Bëło to tam, dze dzys Kąpino leżi. Pò ti mòczówce ten krzëżacczi starszi zakrił so òczë, zapłakôł i rzekł: Tëli krwie na nic. I stąd dzys wies Nanice. Terôz ti Kaszëbi sã zebralë i zaczãlë sã z Krzëżôków wësmiewac. I stądka wies Smiechòwò. Jednak Krzëżôcë dostalë pòmòc i na Kaszëbów zôs ùderzëlë. Ale Kaszëbi sã nie dalë. Òstawilë doma białczi i dzecë, wzãlë cepë i kòsë i Krzëżôkóm zôs wprëczkòwalë. Tak, że leno sama reda pò nich sã chilała, òd dzysészi Redë jaż pò Chiloniã. Terô Krzëżôcë bëlë zmùszony Kaszëbóm kłaniac sã w pas, a bëło to tam, dze dzys Kłanino. Kaszëbi na pamiątkã wëwiesëlë chòrągwiã z biôłim òrzłã i stąd sã wzãło miono wsë Òrłowò, kòle Gdinie.